Intanto buonasera a tutti e grazie di essere qui. Io adesso leggerò questa gobbula che ha scritto il poeta Nino Fois, devo andare troppo, ah, Nino Fois, che è qui presente, grazie per essere qui, e ha scritto questa gobbula proprio per noi, per il mio gruppo, e io sono fiera di leggerla, spero di essere all'altezza. E niente, vi invito ad ascoltarla e nello stesso tempo vi invito anche ad assaggiare il nostro ghisaddu, che vi porterà senz'altro fortuna. Grazie. Aiò, beni a lu ghisaddu, è un inventu di capitta, fattu umpari a la murritta. Lu di data divottu, chi baddendi a passu e a trottu, in custhumu sassaresu, fendi pari un arrisu. E d'ogni annu a diddu tentu, cava d'una ni l'inventu. Lu ghisaddu a cumbidà, a ca si ni poti cà. Mì chi è bonu e assai licchittu, magna cun bon appitittu. V'è ca si lu magna a fura, massimu s'è carri dura. Ma si puru è d'agnoni, beddu grassu e di riboni, l'impurthanti chi sia carri, chi ti ripetti a li barri. Ma si li mossi so tosthi, andani che mara sorthi. Ma si assai so sauriddi, ti ni linghi umbè li diddi. Propiu che li criadduri, chena fardha e futtidduri, propiu che chistha genti chi è inogghi prisenti. Mì chi vi n'è assintaddi cumenti pobari maraddi, l'althri inveci a l'althra perra parini in tempu di gherra. Tutti canti in fira in fira, v'è ca tostha e v'è ca tira. Vi n'è masci e masciottoni, e capelli di buttoni. Vi n'è asciutti e triccia triccia, e canape su li chiccia. Mì, v'è puru Giuanninu, cabbimannu e chintivinu, lu ghisaddu senti bocca, aisittendi si li tocca. Basthani dui cucciari, pa la pressa, fora mari, pari chi no torria arenu. Giuannì, poni lu frenu e aguardha un althru poggu, abà eu no lu soggu si so faini di fà. E intantu par abà, isthattinni in loru in loru, già t'arrivi a ragazzoru e ti la parei a gudì. Appitittu, Giuannì, abà chi l'hai cumprubaddu, aiò, veni a lu ghisaddu. Grazie a Maddalena e grazie naturalmente a Nino Fois che ha scritto queste straordinarie parole dedicate a un piatto semplice, umile, ma importante, buono. Approfitto anche della presenza di Maddalena, perché su questo palco 2 anni fa c'era una persona. È una persona a noi molto cara, ma cara soprattutto anche a Sassari, perché ci ha dedicato tante bellissime canzoni e che cantava con allegria, col cuore, e noi lo vogliamo ricordare in questa piazza proprio con allegria come era lui, Giovannino Giordo. Ciao, se ci vedi. E grazie a voi. Grazie Maddalena per queste semplici parole per ricordare una grande persona che era Giovannino Giordo. Di lagrimi ghittati in terra anzena, e cun su casu avanti torna a te. E mamma bona, tu m'apri i brasi, o so distrattu, ma un figliolu a te. Come te me l'hai altri du figlioli, e no vedi l'ora di tornà. Sufrenti vai te, murenti vai te, parlava di te. Fiori a Santa Elisabetta, a mi più bella, a mi più bella. Eu so una diritta e diritta reta, ringrasia Diu mi m'ha fatu tornà. Aquí se caragate, mamma mia, chi te no m'avarà già indicà. Sufrenti paese, sufrenti paese, cantava di te. Sassari, magari lu tempu no s'aspetta di me, cantu sempre vai te, Sassari. Sassari.